Мен театр делегейинче чедип кээр мен деп кажан-даа дүжевес турган мен, бодавас, күзевес-даа турган мен, сагыжымда бичии-даа чок турган. Чажымдан тура класстар аразынга, школалар аразынга ындыг фестивальдар болуп турган. Аңаа харын, ооң харын идепкейлиг киржикчизи дээр болза ажырбас деп бодаар мен. Бистиң суурга, Улуг-Хем кожууннуң Арыг-Бажы сумузунга «Хайыраан бот» деп шии кээр, шиилер кээр. Ооң соонда аңаа база бистиң чаңгысклассчывыстың авазы-ачазы ажылдап турган клубка артистерниң өрээли таварыштыр залче кире турган бис. Бистерни авазы-ачазы ынчаандыр кииртирге, артистерниң өрээлиниң чыды бир өске, чырык, чараш ындыг турган. Ооң соонда шии төнүп баарга, артистер шупту чорупкаш, мээң эжимниң авазы-ачазының бажыңының чанынга турупкаш, аңаа шайлап алгаш, чана-ы турганнар. Мен ынчаш клубка ажылдаар мен, ооң соонда бо артистер соонда база мээң бажыңымга кээп шайлап турар кылдыр деп ынчап күзээр турган мен. Ол ынчаандыр-ла харын амыдырал, та ынчаандыр космос дыңнап каан, та че делегей, өртемчей, амыдырал мээң ынчаандыр ындыг бичии кижиниң ындыг күзели, ындыг харын ала-чайгаар дээш, ала-чайгаар ынчаандыр бо театрда чедип келген. Шак ындыг чагыглар мээ бо ийиге булгаткыш эңмежедир чоруп турар. Ол кымдан дээрзе, мээң авамдан, Донгак Оймаа Седиевнадан. Мен бичии турумда, аныяк турумда эң-не бир дугаар мээң бажымга кайы бир үеде, ол уттуп каан-дыр мен. «Кижи аныяандан адын камнаар боор-дур, Саяна» дээштиң че дээн. Ынчан мен дыка үр боданган мен, ам бодап турум, дыка шын дийин. Ынчангаштың бо аныяандан адын камнаар деп чүүлге авамның ол үлегер домак чугаалап бергенинге ам-даа дыка-ла шын-дыр деп, бодум ам болза болган чок ол үлегер домакты ажыглай берген чоруп барган мен. Аныяктарга-даа, ажы-төлүмге-даа ындыг байдал тургустунуп бээр болза, ону чугаалаар мен, ону чугаалаар мен. Ону аян бо дыка ындыг чагыг сөстүг дээрге, ындыг чамдык улуг улустар ындыг хөй чагыг сөс берип шыдавас болур. Ынчалза-даа сенден бичии улустар база кижини амыдыралга өөредир болуп турар. Дээш мээң кады төрээн дуңмам Мараяна Дүгер-ооловна дээр. Ооң база чугаалаан чагыглары, сүмелери дендии ханы уткалыг. Ынчангаштың дыка шын боор. Мен бола чорааш үргүлчү чугаалаар чүүлүм: бистиң чашкы үелеривис дыка чараш турган-дыр деп көөр мен. Бо үеде база эки, ынчалза-даа бистиң үевисте мындыг хөй өңнүг, чараш, чүзүн-баазын чүүлдер хөй турбаан-ла, бистер сайзанактаар турган бис ам. Ынчаштың сайзанактап турганывыс дыка чогаадыкчы. Кижи бажыңын, бодунуң бажыңын безин аштаары чай чок боор аан, а сайзанааң аштаар үе херек аан. Ынчаштың хүннүң хөвей кезии үе сайзанак айлаан кеттер. Ооң соонда сайзанактап тургаш, кижи мен желерде бараанаар турган мен. Бараанаар кижи турган мен. Бараанаар дээрге ындыг орбак, ындыг чөп артында шоодай бар. Ол шоодайны алгаштың бүдүн суурнуң богун кезип чоруптар-дыр. Боктарын кезип-кезип, эң аянныг чүнү ам чыып эккээр турган ийин эле кижи сайзанаанга. Оларның аразындан бусту берген ындыг шаажаң бузундузу тывар болзуңза, ол дээрге ам кончуг чараш хүн, эки хүн боор. Ол хүн ындыг аан, дыка онза боор аан. Ынчаштың ону үргүлчү кижи садыгжы боор аан. Ол шиферни, бажың шиферин болза, печенье дээш садар. Ооң соонда сайзанак дийин, эң-не чараш сайзанак. Оон аас-саңгырлаар. Оозу мээң ындыг эң онза ындыг оюнум ол-дур, сайзанак, че-ле канчап-даа кээримге, өске оюннардан-даа болза. Чашкы үем дээримге-ле, мээң сайзанаам ам-даа караамда көстүп кээр. Мен Көк-Чырааны дыка сактыр мен, чүге дээрге аңаа садик барып турган мен. Садик барып турган мен. Көк-Чыраа деп суурнуң болза ол клубунга боларлар турган деп турар. Мени авам оон кино көргеш база сен-силерни аттырып калдым дээштиң, ортузунга халып чедип кээр турган шеймин. Ооң соонда садикке тургаштың, ол ыт өдер ындыг чедип, ындыг казып, ынчаар ойбак кыдыргылаан ыттар эртер черинден болан ынчаандыр садиктен дезе бергештиң, ойнап халып турар боор мен деп турар ады менен. Ынчаштың ону ам-даа Көк-Чыраа суурунуң ол улуг садыын дыка сактыр мен. Ол тудазын безин сактыдыр мен, ынчандыр улуг ыяш туда болгаштың бажында дыка чараш ындыг амбузана балдаашкык демин бо ындыг чедейин ындыг демир дыка чараш, ам ол садыгның ол эжиин безин дыка эки сактыр мен. Ооң соонда Көк-Чыраага бажыңын база сактыр мен. Сактыр мен, оон таганчап барган чедиин чиде эрген чедиин ол чартыы чок. Ол хире уттундура эрген ол үш карлыың бажыда турган чордум Көк-Чыраага. Ооң соонда авам-ачамны Арыг-Бажы сумузунче бо коммунизм партия ол ажыл-агый аайы-биле көжүрерге, Улуг-Хемниң Арыг-Бажынче көжүп кээр мен. Мээң бергедежип турган этемдерим көвей. Эң кол этем бо актёр мергежилге бергедежип турган мен. Бо шөлче башкылар мынчаар үнүп келгештиң берип каан онаалганы ынчандыр көргүзеринден ындыг коргар турган мен. Коргар, ону сестир турган мен. Ооң соонда арай деп бир катап дыка билир мен, дидимненип алгаш үнүп кээримге, мээң көргүскен ажылымны эки база дивейн, оон багай база дивейн, оон чүнү-даа ыыттаваан. А меңээ ол чүнчен дыка коргунчуг турган. Чок кыза оозум оозу эки эвес-тир, мону эдер болза экидир дээштиң. Чаанда чугаалап бии турган болза экидан. А меңээ чүнү ыыттавас, анаа «чаа, дараазында кижи» дээштиң, орустап ындыг «чаа, следующая» дээштиң или «следующий» дээштиң, «кто там» дээштиң. Мен дег билдирбес кижи кылдыр ынчаар эрте бээрге, меңээ кончуг муңгаранчыг боор болгаш дараазында уже бодум ынчаар дидимез апарган турган мен. Чаңгыс катап эдип алган чүүлүмнү көргүзеримге, эскербейн азы херекке албайн ынчаар эрттириптер, оон та ол чаан ынчаар дидимез апарган турган мен. Оонум башкылар харын азыгга олурар турган мен. Үнеринден коргар, эштеримниң кылып турар ажылдарын көргештиң, чамдыкта оозум оозу дыка онзажыдыр, моозумда харын ынчанмайн турган болза эки ийик бе деп ынчаар бодаптарымга, мээң ол бодалдарымны ол башкылар чугаалаптар турган. Ындыг дүгжүп ээ турган башкылар, мээң эскериглерим биле башкыларның эскериглери бола дүгжүп ээ турган. Ынчаштың оонам сөөлүнде башкылар мээң адым өзүн билбес, барышня дии турган чыкпай мени. «Уважаемая барышня, вы долго там будете сидеть?» дээш, мен чеде мен ол ээр азыкка коргарга чорар турган мен. Оозунда бир катап ол Анатолий Самойлович чедип кээштиң, шупту үстер чорупканда, сээң даа чолаажырым болдур дейн. Ону чүге площадкаже, бо шөлче көргүстүрбейн тур сен дээштиң, че, дээрге база чүнү-даа харыылавайн турган мен. Ооң дуртунда сен экзаменге чүнү чугаалап турган сен, басня кылдыр, отрывок из пьесы, повесть дээш чугаалаарга, шуптузун чугаалааш, чугаалаарымга башкы менде-биле чүүл бар боорга алган мен дыка хөй үстер аразындан. А то мен чазыг, бооруш кажыл мен. Сен дыка эки эмчи, башкы бооружуңну мен бээр ап алган боорумга, сээң салым-чолуңну мен үреп каптып болур бооп. Мындаа ап алганымдан сен мында өөренир эрген сен. Бир эвес албаан турган болза, бодуңнуң дыка эки сонуургалың-биле чоруй баар турган чыгыы сен. Ынчаш мен сени ап алганым анаа эвес алган турган мен. Ынчангаштың кажан ынчандыр частып ажылдап эгелээр кижи сен дээштиң, ынчандыр сагы чооп турган, сактырла-дыр мен, Анатолий Самойлович багады. Кижи сценага шии, концерт, чүү ынчаар бо театрга ажылдай бергештиң, өске чүү-даа бодаттынмаза баар сен. Өске чүү-даа бодаттынмайн баар сен, ам чамдыкта кижи ажы-төлүнде температура, грипп деп-даа турда, бо сценада кайы хөй эштериң барыл, кайы кады ажылдап турар партнёрлар, кайы хөй цехтер бар. Мен ам кижи бо театрга ажылдап чедип кээштиң, ам 30 чыл иштинде ажылдап турар-ла-шай бис. 30 чыл хамаанчок, 3 чылда ажылдапкаш, 3 хонукта ажылдапкаш, ол кол кижиниң ындыг шынап-ла база бир аас-кежииниң бир талазы, хевири, адыры деп бодаар мен. Кижиниң бодунуң ынак ажылы, ынак эш-өөрүң, коллегаларының, ынак көрүкчүлерниң, кижи бо театрга дыка ынак апаар аразында. А бистиң курс база мындыг улуг театрның, улуг артистерниң, улуг, биче, ортумак артистерниң аразында. Бистиң 1994 чылда ол Санкт-Петербургтуң театр академиязын дооскан курсувус база эвээш эвес үлүг-хуузун киирип чоруур курс деп санаар бис черле. Чүге дээрге шак ынчаар ажылдаар, салгалдан салгалче ынчаан-дыр. Бо театрывысты болза тудуп, ам силер база дөмей-ле, бистиң соовуста база курстар, салгалдар дыка көвей, ам-даа кээр болгай. Ам силер безин ам дыка чаа аныяк салгал шей силер. Ынчаштың салгал бүрүзү бодунуң бир-ле өскелерге дөмейлешпес, онзаланып турар бир-ле чүүлдүг деп ынчаан-дыр көөр мен. А бистиң курсувус дээрге шупту Тывавыстың бичии-бичии суурларындан, көдээден, хөй кезии көдээден. Ам-даа ынчаан-дыр чугаалаарыл. Ам Станислав Ириль-дир, ол кижи Кызыл-Тайга, Сүт-Хөл кожуун. Ляна Үндүр-дүр, Каа-Хем, Сов-Тува. Олег-дир, Чөөн-Хемчиктиң Хөндергейден, Хандагайтыдан Откун-биле Бырнай Кежик, Улуг-Хем Арыг-Бажы, Чаа-Хөл, ынчан Чаа-Хөл дээр суур турган, Ооржак Елена. Анай-Хаак Чадаан, шупту ындыг ол. Оолак база Сүт-Хөлден. Бо аравыстан чок болган эштеривис бар, Чыраа-Бажындан Саая Сырга дээр, оон Улуг-Хемниң Арыскандан Шивит-оол Людмила дээр ындыг эштеривис бар. Лёня-дыр, Сүт-Хөлден Кан-оол Леонид, шупту кожууннардан. А Ондар Эдуард база Сүт-Хөлден, сөөлүнде харын бо Кызылга өөренип турган чорду. Ол кожууннардан. Ам кожууннарга кандыг, шупту кежээ боорга-ла лаптулаар, волейболдаар ындыг болчуп, ынчаш хөй кезии аңаа харын общежитиеге база спортзал турган болгаштың. Дыка спортзалдаар турган бис. Ындыг ол өске курстар-биле-даа общежитиеде чурттап турар ол шупту студентилер баатый хары яабыткы волейболдаар турган-дыр бис ийин. Оон землячество оргаза бистиң оолдар дыка хүрешке тиилээр турган. Чүге дээрге Кежик, Оолак, Лёня, бо оолдар шупту ындыг хүрежип чораан оолдар-дыр, аныяк чажындан тура. Хостуг хүрешке хүрежип, үргүлчү ындыг база улуг призтиг черлерге кээп турган оолдар. Чили дыка ындыг спортка сундулуг, сонуургалдыг устар. Бир катап волейболдап турган бис. Волейболдап турдувуста, Олег ынчаан-дыр мячикти соптарга, мээң шуут ынчаар арным орта ынчаан-дыр дээген. Ол мээң сактырымга, мээң арным ынаар кирер ышкаш болур. Иштинче ынаар кирер ышкаш кылдыр сагындыргандан. Дыка кончуг күштүг болган. Ооң соонда сактырымга, арным кирер ышкаш болурда, арнымны туй идалгаштың, туй ынчаар тудалгаштың, өрээлимде халып чорупкан мен. Ол сыртык-ла туй тудааган мылаштыр. Аңаа дыка үр ыглаан мен, дыка хомудаан мен, ооң соонда Олег харын буруузун миниптер, та хан канчаар, канчаар дээптеш, кажыл кандыг, кандыг дээштиң. Мячик согарда көрбезиңер бе, база хорадап тур мен. Карааңар кайнаар көргеш соп тур, абам-биле мээң арнымче согар ийи соккан сен дээштиң, база дыка күштүг хомудал чоруп турган тур менде. Ооң соонда ол буруузун, дыка буруузунар чок, ынчаан-дыр буруузунуп турар аан. Ооң соонда дыка күштүг ынчаан-дыр хорадап келген мен. Ол байдал дээштиң. Дыка күштүг хорадап келген. Дыка күштүг баскан буруузун бээр. Мен наар ындыг билиг ижитлээн-даа херээ чок деп бодаар чордум. Ол дээрге кижиниң, кижи бүрүзү боду эрткен чуртталгаларлыг, эрткен хуу салым, үүледен хамааржыр деп бодаар-дыр мен. Үүле, кижи бүрүзү бодунуу-биле үүлелиг боор дээр чоп. Эрткен назындан үүлелиг, бо назында үүлени ам деп бодаар мен. Кижи кандыг өг-бүле база боду кандыг кижиге дужары база кижиниң бодунуң үүлези, бодунуң үүлези-ле бодунуң эжин тывар боор деп бодаар мен. Ынчаштың бир эвес мен чамдыкта ынча деп бодаар мен, ынчаан-дыр ону кижи душуй бээр дээн устар яабла душуй бээр, ажырбас. Канчаар-даа болза, кайы хире-даа душпас дээн чүве дөмей-ле душпас дээн деп бодаар мен. Ынчаштың ында душпаанынга база хомудап болбас. Чүге дээрге кижи кижи кылдыр төрүттүнүп келген ышкажыл, кижи кылдыр дыка чараш төрүмелдиг болганынга өөрүп, амырап, авазынга, ачазынга өөрүп, амырап чурттап чоруур болза, кижи кылдыр төрүттүнүп келгенинге амырап чурттап чоруур болза, эки боор деп бодаар. А кол ажы, чижээледи ам ынакшылынга душпайн барган кижи болза, ол дээш дыка он чылдар хомудавас болза эки деп бодаар чордум. Сээң кадыкшылың эки бар болза, эки чүүлдерден кылып-ла чоруур болза, эки чүүлдерден бодап-ла чоруур болза, ол эки, ол экидир деп бодаар мен. Харын ынакшылын тываар деп чоруур улустар болза, ындыг харын дужар дээн улустар яап-ла дужа бээр боор-дур. Душпас дээн болза, ам база душпас хей. Ам меге, шын эвес чүүлдер база дөмей хей шей. Дөмей-ле меге чок хей боор аан. Ынчаштың ана шупту чүве шын бодунуң оруу-биле чоруп орар болза, ажырбас аан. Өг-бүлени хумагалап аары чаңгыс кижиден хамаарышпас. Ийи кижиден хамаарыжыр. Бирээзи канчаар-даа кызарга, кызарга, бирээзи кыспайн чоруур болза, база дөмей-ле аскак боор-дур, аскап турар боор аан. Ынчангаштың бис ам улуг улустар шей бис, ажы-төлдүг, өг-бүлелиг. Сени камназын деп бодаар болза, чаныңда эжиңни камнаар болза эки даан. Вот мени камнаар деп болза, мен бодум камнап эгелээр болзумза эки даан. Вот сценага-биле дөмей чедин-ле. Ындыг кады ойнаар эжиңге дузалажыр дээштиң кады ындыг аан. Бистиң башкывыс Анатолий Самойлович ынча дээр турган, сценага «Играй ради партнёра» дээр аан. Ынчаштың чуртталгада база бо партнёру дээштиң чурттаар болза эки, кады чурттап чоруур эжи дээштиң. Ол эжи база сен дээштиң дээш. Кады ындыг боор болза, ам шупту эки хумагалаттына бээр-ле деп, чале деп бодап турар-дыр мен. Чүле шаандан тура ол орунну, бо орунну ойнаан болзум деп ындыг бодалым чүле аныяамдан тура чок турган аан. Мен чүнү-даа болза ойнаар, чүге дээрге мен дег бо Виктор Көк-оол аттыг хөгжүм-шии театрынга ойнаар артист болуп, шии артизи болуп ажылдаар мен деп ындыг сагыжымга-даа чок турганындан ирги бе деп бодаар мен. Ооң соонда мээң угбам турган Велена Чаповна Ооржак дээр. Ам бистиң аравыста чок. Ол угбам ынча дээр: «Ажырбас, Саяна, сен „Хайыраан ботта“ хамнаа олдуң, хамнаан чери оо ээ» дээштиң. Ол кожаңнаар черге хөйнүң сценазынга ырлап баш эттевээриңерзин, бистер шуут үзүк-соксаал чок часкаар бис шуңмай дээштиң. Ынча дээр, мени ынчаар алаактырар турган. Алаактырар турган угбаларым Вилория Чаповна, база сценаның Иванова Уран угбам база бар, режиссерский ындыг факультет доосканнар дээниң, ам Москвада чурттап чоруур. Сценаның бо талазындан үне халып кээштиң, бо талазынче халып кирер болуңза, бо-дур, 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 бо-дур Саяна дээштиң, амыраар бис дээштиң. Мени ынчаар оожуктура турган аан. Ооң соонда Уранның овурун берип каан турган Алексей Кара-оолович Ооржак, «Кара биле Седип» деп, ам болза «Кара биле Седип» деп бир дугаарында Уранның овурун ойнап турган. Алексей Кара-оолович дыка солун кылдыр ажылдаарыста, «авай, авай» дээштиң, Анай-Хаак Доңгак эжим-биле, Анай-Хаак Салбаккайны ойнап турган. Кады үне халчып бээштиң, шуудана халчып бээрге, Алексей Кара-оолович: «Тут, стоп!» — дээштиң тургузупкаш. «Силер шуут даштын кудумчуда ышкаш кылдыр алгыржып турар шей силер. Театр-ла эвээш-биче-даа база ындыг биче кызыгаар бар. Кудумчуга алгырары-биле сцена кырынга кудумчуда чурттаанын ойнаарында биче кызыгаар бар. Ону эрттирбес болзувусса эки» — дээштиң. Ынча дээрге бичии-ле ынчаар бистен ындыг дыка биче, ам орустап болза нюанстар дээни, ындыг чүүлдерге Алексей Кара-оолович ынчаар өөредир турган аан. Ынчаштың ону-мону ойнаскап тур мен деп чүве-ле ынчанмас. Мен кажан-даа Караның, кым, Джульеттаны ойнаскаваан артист артист эвес-тир деп чүве база бар. Чогум мен черле Кара эвес мен, билир мен. Черле Караны канчап ойнаскаваан ышыл, кыс артист бүрүзү ойнаскаар ужурлуг дээр аан. Мен ону черле ам эът-ханымдан билир мен, мен Кара эвес-тир мен деп чүве. Ынчаштың кандыг-даа овурну бээр болза, чүгле сеткил-сагыжымдан ол овурну сайгаргаштың ойнап үндүрер ол. 1994 чылда доозупкаш, диплом ажылдарын бо Тывага көргүзери-биле Ленинградтан үнүпкен, Питерден үнүпкен турган бис. Бистиң ынчан башкывыс, бисте доозуп турар, диплом ажылдарын кады ажылдажып турган башкывыс Сагды Кадыр-оол Ожакович, улуг режиссер, актер, бистиң баада чорупкан турган. Ол үеде ам ынчан карта, телефон деп чүүлер бар эвес. Бистиң башкывыс шуптувуска поезд билеттери садар дээштиң, ындыг шын акшаларлыг турган. Хөй шын акшалыг турган. Ол шын акшазын дыка биче ындыг кара сумкага суккаш турган. Ооң соонда билет садар дээштиң, ол железнодорожный вокзалга чедип кээр турган бис. Шупту сумка дээрге сумка. Ону улустар аай-дыр маңнап турда, мен ам курстуң ынчан даргазы турган мен. Ону башкылар кады билеттер садар деп, откун доста чедип кээр ам биске. Саяна-биле башкы, дыңнаңар ам деп турар. Бис ам бо вокзалдың рэкеттеринге үндүрүг хавырып турар-дыр. Келген кижи бүрүзү үндүрүг төлээр-дир маңаа, налог төлээр бис деп турар. Чүге, кым, чүге налог төлээр ужурлуг бис дээр биске. Черле ындыг чүве, ында рэкеттер бар деп турар. Ол ам мээң артымда, ол артымда, дуу ында, ол эжик аксында турар тас баштыг кижини көрүп тур силер бе? Дыка билдең кылдыр, көрүнмейн ынаар дээшти дээрге, бүдүү ынаар көрүп бердивиске, шын тас баштыг курткалыг кижи турар, андыкы кызыр. Оон ол кижи турар, ол кижиге бежен акшадан эккелиңер кай, мен аппарып бээр мудур деп тур. Оон бистер башкы тургаштың, ол дээрге дыка шын эвес чүүл-дүр. Бо дээрге студентилерниң акшазы-дыр дээш, дыка билдең кылдыр ол кара сумказы мээ тутсупканнар. Мен хойлап алган мен ол акшавысты. Ол соонда ам дораан милицияга барып чугаалаар-дыр откун дээн бис. Милиционерлерге барып чугаалап-даа алыңар ам дээш кээрге, силер бо канчап барган улустар силер, чүве билбес. Бо дээрге милиционерлерниң база крышазы-дыр. Ол Кадыр-оол Ожаковичтиң караа чиледип кылып, шуут мырый, мырый улгадып калган. Оон бистер база ам канчаар бис, откун бербес бис, студентилер акшазы-дыр бо, чүдер, поезд биледи садар акша-дыр деп чугаалап бырдан сен дээрге. Бербезиңер ол бе? Четтиг болза, силер боттарыңар мынчалдыр аар силер дидир. Бир эвес акша төлевес болзуңарза, постар дуу чыдар ол беш сумканы айыткаш, мону алыр бис дээр, беш чемодан айтып, мону алыр бис дээр. Ону любой үрүг чайтыкпаш алгаш хоруурум болур дээр болур ийин дээн. Ону берген ышкаш бис, ол бежен акшаны, ол рэкет деп Москваның ол ЖД вокзалдың рэкеттеринге ынчаандыр берген бис. Дыка ана бичии улустардан эгелээш, бичии көрүкчүлерден эгелээш, улуг көрүкчүлерге эдертип кылып калдык. Театр бо мээң дуңмам Аяна Дүгүр-ооловнадан чедейин. Ындыг театрлаар студентилер бе, театр барбас студентилерниң ылгалы кулуп ууржуду дээр ан. Ол студентилер талазындан эскерип каапкан. А мен көрүкчүлер талазындан дыка эскерер мен. Театрлаар Аяна дуңмам хаттан, мен бодум театрлаар улустарны көрүңме, студентилерни, өөреникчилерни, кан бичии улустарны-даа болза эскерериңме, театрлаар көрүкчү, театр көөр, театрга кээр көрүкчү дыка ажык боор, дидим боор. Дыка хөйнү билир боор, бодунуң сагыш-сеткилинде дүвүрелин дидими-даа чугаалаптар, коргуушкунун-даа чугаалаптар, эмни-дир амыраан чүүлүн база чугаалаптар. А шоолуг-ла театрже келбес өөреникчилерни, студентилерни эскерерге, хагдынчак боор. Ындыг дидими-ле чугааланыптарындан ындыг бичии хагдынчак, хан ана чугаалаарывыска хагдынчак боор. Бодунуң бодалын илередип шыдавайн баар. Бодунуң ындыг хагдынчак делегейин, бодунуң өөрүп турар байдалында безин көөр болза, ындыг кызыгаар чок кылдыр өөрүп шыдавайн турар бо. Ындыг театрлаар бичии уругларны көөрге, шуут өөрээнде дээрге, шуут ол өөрүшкүзү шуут кызыгаар чок кылдыр ол боор. Ындыг боор чордум. Ынчаштың оон бирээ ындыг чугаалаксап турар чүүлүм, бир департаментиге бир эжимге чордум да, ында бир ажылдакчызы көрүп кааш, мен дүүн «Ава Альба» деп турар шиини көрүп чордум деп турар. «Ава Альба» деп турар шиини көрүп турдум, дыка сонуургадым. Федерико Гарсиа Лорка, испан драматург, дыка хөйнү билип алдым. Үш дугаар коңга эткижеге чедир телефонумдан көрүп турдум, номчуп ап турдум. Херек кырында болган төөгү чорду, эле, испан суурга деп турар. Ооң соонда Мартирио, Магдалена, Адела дээштиң, Ангустиас дээш, шуптузунуң аттарын билир. Понсия дээштиң, шуптузунуң аттарын билир болган. Адела чүге ынчаандыр бодунуң амы-тынынга четтине бергенил дээштиң. Чүге Бернарда Альба уругларынга ынакшылы чүге ындыг каржы болганыл деп, ындыг дыка хөй айтырыгларлыг чоруй барган мен. Мен чугааладым, силер дыка улуг, орустаар болза, высокая трагедия, дыка улуг трагедияны көрген-дир силер. А чанында эртип дыңнап турар. Кайыкчы деп шиижил, ам кажан боор деп сонуургап турар. Ол көрген, ол шиини көрүп алган көрүкчү кайы хире ындыг бир кижиге ону чугаалай эгелээрге, театр дылы-биле улуг трагедия-дыр. Федерико Гарсиа Лорка дээр кымыл, билир апарган ол кижи. Бернарда Альба дээр кымыл, беш уругларының кым соонда амы-тынынга четтинер. Ынчаар бир баш улуг апарган шии дөмей-ле. Ол чанында эжинден ам, ол чанында көрбээн устар кажан боор, че-ле мен барып көйүн деп турар. Ынчааштың шии көрүп келген кижини шынап-ла маадырлыг кижи-дир. Шииниң төнчүзүнге чедир көрген кижи-дир ийи дакпыр маадырап барган чанар дээр. Ол көрүкчүнү маадырлыг чорук кылып турустар өскелерге кайы хире улуг үлегер-дир. Чижелээрде, ам дайын чааш чүвүнде болза маадырлар, геройлар, маадырлар баш оларның болза маадырлыг чоруунуң дугайында ужуражылгалар болуп турар. Оон үлегерден алзын дээштиң келир үйениң салгалынга дыка улуг үлегер ышкажыл. А шак ындыг театрда база, театрда шии көрген кижи өске уска чугаалаарга, ол устар шии көрүксеп чедип бээр ышкажыл. Шак ынчаандыр дириг театр ол хире күштүг, маадырлыг чорукту база дөмей-ле улустар боду кылып турар, бо театрда база актёрлар, режиссёрлар, шупту ажылдакчылар шак ындыг, ханам театр дылы дыка күштүг дейм. Анаалык шиилер чилеттинмес боор театрга. Биле чүдү чугааласкаан, ол режиссёр театр чонга бо шииниң күжү-биле, утказы-биле ниитилелге, салгалдарга, салгалдарны, ниитилелди кайы талазынче угландырып турарыл, көрүжүн, сагыш-сеткилин, бодалдарын дээн ышкаш ындыг улуг, орустап чугаалаарга миссия, ындыг улуг ажыл-херектиг чоруур эле театр. Театрның тыва труппазын эргелекчилеп деп барык ам бо 11–12 жыл иштинде ажылдап турар мен. Режиссёрларның, бо театрның кол режиссёрунуң кол дузалакчызы болур труппа эргелекчизи. Бүдүн театрның чыл дургузунда чорудуп бээр улуг ажылдарын кады, кол режиссёрлар кады ону аайлаар, гастрольдар, чаңаштың план күүселде ажыл дыка солун, нарын, берге. Ам Тыва театрының труппазы-биле ажылдаар деп, черле бо гастрольдарга-даа, бо фестивальдарга-даа киржип чоруурга, театрның база ындыг критиктери дээр, критиктерниң база чүнү-даа чугаалап бээш, чаңгыс чугаалаар домаа бар: «Очень сильная труппа» дээр. Мында ам шупту дээди эртемниг профессионал артисттер. Сценага чөнүп бергем, профессионал деңнел деңнели. Такие овурларны, шиилерде оз овурларны канчаандыр ажылдап эккээри дыка солун. Артист бүрүзүн чаандыр эскерерге, канчаар-даа ажылдап турар. Чамдык үелерде ындыг шупту чүве дыка онза эки деп баар болза, база шын эвес деп бодаар мен. Дыка берге үелерге таваржып турган мен. Өрээлимге чүдө ажык кылырыглы ордунда көрген кижи Станислав Николаевичтиң. Шут ана ындыг чугаалаар сөзүм-даа чок кылдыр, ындыг сеткилим, күзелим-даа чок апарган, ындыг шут чааскаан ыглап бадырыпкан мен өрээлге. Шут элээн ыгла ордунда Станислав Николаевич кирип кээштиң: «Бо канчап бардың?» — деп тур мени. Оон чугааланыр дээримге, чугаалаттынмас чүглер үр үеде ыглап баккан болгаштың, өрээлге чааскаан, өрээлге олурааштың, чула ыглаан үем база бар. Станислав Николаевич ону дыка эки билир. Мен ана бодум хуумда болза, Тыва театрының артисттеринге дыка чоргаарланыр мен. Дыка чоргаарланыр мен. Дыка чаптанчыг апаар. Чамдыкта дыка шут хорадаар черим база дээптер чамдыкта. Ындыг ынчаш мен театр бо артисттер-биле ажылдаар болгаштың, оларның дыка хөйүнден дыка хөйүн өөренип ап турар-дыр мен. Мен чамдыкта чугаалаар мен: «Силер барык мээң башкыларым-дыр силер» — деп баар мен. Дыка берге байдалдарда ол 40 ажыг артисттиң ындыг аңаа база хамаарылгазы 40 аңгы боор. Кижиниң манавааны кылдыр берге үелерде кижиге шут арга-сүмези-биле дузалажып чедип кээр аан. «Шут мынчап-даа алыңарам, Дүгер-ооловна» — дээштиң. «Бо чараш нээш чоруп тур» — дээр. «Аа, ындыг бе?» — дээштиң. «Чаа, экизин» — дээштиң. Мен ындыг сүме-самагадарга дыка амыраар мен сеткилимден. Чамдык байдалдарга дыка чиик кылдыр хүлээп аар аан. Мээң дыка аартап турган байдалдарны артисттер көңгүс чиик-биле эттеп кылып бээр ужуду. Силерниң боттарындан база дыка хөйүн өөренип аар мен. Меңээ олар дыка дузалажыр. Чагыг-сүмези-ле, чамдыкта оюн-баштак-биле, чамдыкта доп-дорт алыр чугаалап тур эже бар. Чамдык телефон-даа база мынчаптар-дыр, Дүгер-ооловна дээштиң. Ынчаш картайга ара ажылдажылга келе. Бо өг-бүле-биле кады ынчаар дыштанырынга дыка ынак бис. Дыштанырынга ынак мен, авамны, дуңмамны, хамык ол бо бодум ажы-төлүм-биле ынчаандыр дыштаныры. Харын улустар ажылдап-ажылдап ындыг чүве, ол шөлээ чүнү ийерге шупту ынчаар өөренип каан боор эвес, кыйта туруп кээштиң, ажылче халып чоруур аан. Ол ындыг чүве дыка көөр турар болчуду меңээ. Дыка көөр ишти шөлээниң харын чартыынга чедир ол чүве ол мени салбастың. Ол театрже баар деп турар, театрга барып дүрген эчкөө кылдыр деп. Ол чүве дыка улустарны ынчаар салбас боор деп бодаар чордум. Оон чаа-ла чаа шөлээлери берип турган бис, шөлээлеп тур бис деп дээштиң. Чаа-ла дыка таптыг ол ынчап турда, ажыл дораан эгелей берген. Ындыг, ынчангаштың мээң болза ынчаар дыштаныры кол деп бодаар мен. Бо ындыг ажыл үезинде шын кылдыр дыштаныры, бир чаңгыс катап база бир номчуп билип алган чүвем бар, ол дээрге. Шөлээңер үезинде шупту дуу Испанияга барып футбол көөрү, Кара далайның кыдыынга барып шөлээңер төндүр дыштаныры эки-ле, ынчалза-даа бодуңарның бажыңарга оода-ла 3-тен 5 хонукка чедир үеден арттырып алыңар. Эң эки дыштанылганы бодуңарның бажыңарга, бодуңарның орун-дөжээңерге, бодуңарның чоок улузуңар-биле дыштанылга алыр силер деген. Ынчангаштың дыштанып аары бистиң ажылывыска шын кайы-даа ажылга кол чугула деп ынчаандыр бодаарым ынчаштың. Мешти билбес-даа болза эштискээр мен. Харын кижи ажылынга ынак, бодунуң кылып турар ажылынга ынак боор болза-ла деп, бир дугаарында мен үнелээр, хүндүлээр боор болза деп бодаар мен. Чүге дээрге ынак чүүлүн кылып турда, дөмей-ле эки кылыр болдунар. Аъш-чемни-даа болза сеткилинден кылыр болза, эки кылыр болдунар дээр чоп. Хорадап, кылыктанып, канчап тургаш кылдынар болза, ол безин хоржок дээр аан. Шак ындыг бо овурларны база кылыры, сцена кырынче үнери, ол көрүкчүге сээң болза эккеп бээр. Бодуң сеткилиңден кылбаан болза хоржок аан. Кижи ынчаш олда даянып алгаштың, база ажы-төл база бодунуң күзелинче баар болза, өөренир болза, эки-дир. Ада-иезиниң күзели-биле эвес, ажы-төлдүң бодунуң күзели-биле амыдырап, өөренип, ажыл-өөредилгезин чедип, ынак ажылын тываар болза, ынчан ам дыка эки боор. Ам дыка ам үелерде болза, ам ада-ие боттары мээң уруум мындыг болган болза, мындыг болган болза дээштиң, барык ыдалап турар ышкай бис аан. Чажындан тура ол чүвеге ынак болзун дээштиң, ындыг чүве тыртып турар бис аан. Ынчаштың чүнү сонуургаар-дыр, аңаа деткип чоруп орда ажырбас. Сээң күзелиң-биле болбайн-даа болза, кол-ла ажы-төлдүң бодунуң күзели-биле чоруур болза эки-дир деп бодаарым. Ынчан ам кижи бүрүзү бодунуң ынак ажылынга чедип кээр болза, ам дыка онза дээр мен. Кеке деп чедиишкиннер дээрге харын бодуң кол-ла ажылыңга ынак боор болза эки-дир деп бодаар-дыр мен. Мен тыва дыл өг-бүледен эгелээр-дир деп бодаар-дыр мен. Бистер өскелерни буруудадырынга дыка ынак бис аан, эскертип турарымга, черле садик буруулуг, школа буруулуг дээштиң-не бис. Өг-бүлениң авазындан, ачазындан эгелээр-дир деп бодаар мен. Ынчаштың ам болза, шаанда болза, кижи орус дыл кырынга чугааланыр кижилерни дыка онзазын деп бодаар турган. Аянын дээштиң, дыка аянныг орустаар кижи деп бодаар. Ам болза тыва дылынга чугааланып турар, чаражын дээр апарган. Ол хире ховартап каан болуп турар бис. Суурларга чеде бээрге безин, клубка ындыг бичии уруглар халчып кээр болзун. Эң негизинде шии шаа көрдү. Орус дыл кырынга чугаалажып турар. Шупту орус дыл кырынга, бистиң Анзы чожалдожуйну дыка муңгараар. Шүү, дыңнаңар даан, дыңнаңар даан, шупту орус дыл кырында чугаалажып турлар ышкажыл дээштиң. Ынчаар бодум хуумда болза, уруум-даа, оглум-даа ана эки тывалаар. Ана тыва дыл кырынга эки чугааланыр, орус дыл кырынга база эки чугааланыр. Ынчангаштың бодум хуумда Олег-биле кады ийилээ. Ажы-төлүвүс тыва дыл кырында чугаалажыр, чугаалажып турар ышкажыл деп, ындыг бүдүү иштивисте ындыг ол бир кылыр урлугже ынча чоруп орар-дыр деп ынчаандыр бодаар-дыр мен. Ындыг кевиң херек чок болгаш ындыг эттирикпиг хире хомуданчыг, муңгаранчыг, аашкылыг, каржы ындыг чүүлдерни авамга чугаалавас болза эки чүдүр деп бодаар. Авазынга кижи чүгле экиже чугаалаар болза эки. Чүге дээрге кижи аныяк, бичии тургаш тоовас боораан. Чүнү-даа база авазынга кээп чугаалаар. Ам бо угааным турган болзам, мынчаар ытыккан чаар база авамны ынчаандыр муңгарадып, хомудатпайн-даа турган болза дөмей-ле аваларын кижи камнаар болза эки-дир деп ынчаандыр бодаар-ла-дыр мен. Кижиниң күжү кижиниң бүзүрелинде, кижиниң шынчызында деп бодаар-дыр мен. Күштүг бүзүрел-ле бар болза, кижи анаа-ла шайгаар күштүг апаар болуп турар. Ооң соонда шын. Шын турда ам шынчы кижи чүден-даа кортпас. Чүге дээрге сээң ийне чаңгыс күштүг чүүлүң шынчы чорук, шын, шын-биле кижи чел ажывас че деп бодаар-дыр. 1994 чылда дооскан бистиң курс ам Тыва театрда 30 чыл ишти ажылдап, амыдырап чоруур бис. 30 чыл, 30 чыл хамаан чок, дем эгезинде чугаалааным, 3-даа хонук, 3-даа чыл ишти ажылдапкаш, кижи бо Виктор Көк-оол аттыг хөгжүм-шии театрынга ажылдаары кижиге дыка улуг аас-кежик. 30 чыл дыка дүрген эртер, дыка дүрген. Анаа безин кижиниң, артист кижиниң амыдыралында, амыдыралы ындыг, кандыг дээр чүвел аан, дыка дүрген эртип туруп ужунган. Чаа-ла 5 чыл ажылдаан бис, 10 чыл, 15, 20, 25, ам 30 чыл ажылдап турар бис. Ынчаштың март 17-де кежээкиниң 7 шакта Национал хөгжүм-шии театрга «30 чылдың үүжези» дээр бистиң курстуң юбилейлиг улуг концертинче көрүкчүлерни чалаар-ла-дыр бис. Бүгү чүүлдү ылгал чокка көр, бүдүжүңче хандыр сиңип кир. Сайлыг түп-даа таварышса, бас, салымыңны быжыг холга тут. Чуртталганың шапкын хемин кеш, чудуң, багың орук ара чуг. Чалгыгларга дүжүп бербейн эш, сагыш одун өжүр үрбейн хып, хып.